Sanno wo, iri ɲa-ize alsilaamey, boro kulu ma nga boŋ hanse ga waada, ga nga boŋ waada sanno wo, boro kulu ma, fonda manti sanni hanno no. Ay na Irkoy ŋwaaray, Irkoy mana tu, wo-din wo si no. Nin no ga ni boŋ guna. Koyne mo, hadiisi go no, Irkoy diya alayhi salaatu wassalaam ga ci iri se, waati kulu kaŋ cine adamayze alsilaama na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga tu bora se, fonda day manti taali fo no a na Irkoy ŋwaaray, wala mo hasan nda hini patiyaŋ fonda ra no. Ya-din ga, da ni na Irkoy ŋwaaray, iri ɲa-ize alsilaama, ma hangan, Irkoy wo ga ta ni se. Fonda day manti taali no ni na ŋwaaray, manti hasan nda hini patiyaŋ no, ni na fondey gana kaŋ i ga a ŋwaaray da, Irkoy ga ta ni se. Amma nangu hinza no jawaabo ga hin ga koy. A ga hin ga ci ni mana di a, ni ma ne Irkoy mana ta ni se, manti cimi no. Ya-din ga, da ni na Irkoy ŋwaaray, a ga hin ga ci hari jina, nga no ga ti Irkoy ma ta ni se. Ay bay bora nin duma ga ne nga na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ta. Kaŋ ni ŋwaaray bumbo da, Irkoy ma ni waafakandi nda, Irkoy ma ni, kaŋ manti nda gayyaŋ. Wo ti kanandi jina. To, ihinkanta. Kanandi hinkanta, Ustaz Abubakar, iri si kay kanjay ga, hadiisi no. Nga no ga ti, da ni na Irkoy ŋwaaray, Irkoy wo, iri ma si dirɲan, wallahi, Irkoy ga ba nga tamo ga bisa mate kaŋ tamo ga ba nga boŋ. Wane iri ma ga iri lakkaley ra gumo. Nga no ga ti ihinkanta. Irkoy ga hin ga a gisi ni se kayando hane. Wo-din, may no ga ba nin ga bisa Irkoy? A ma gisi ni se kayando hane. Hano kaŋ, hano kaŋ la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Donc, no-din haray, no-din haray wane, iri ɲa-ize alsilaama, ni go di a ni moyzey ra, ni si ga di a, ni ne Irkoy mana ta. Ya-din ga sanni no kaŋ mana hagu ba kayna. Boro ma continuer ga soobay ga Irkoy ŋwaaray. Da no-din haray ni go ga a gisi bumbo da, hambagar a bisa ba nango wane. Boro si bay day no, Irkoy no ga bay. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Irkoy no ga bay. A ga hin ga te araŋ ga ba hay fo, bone no araŋ se, araŋ si bay. Irkoy no ga bay hay kaŋ ga te araŋ se gomni, araŋ si bay zama araŋ si bay. Manti gomni no ni se. Madalla. Ni ŋwaara no kaŋ ni te, taabo fonda kaŋ ni gana din. Wo-din ma ga ni ŋwaara din te ni se gomni beeri fo ga gisi alaahara. Madalla, kanandi Ya-din ga, okay, iri ma hangan. Kanandi hinkanta no ya. Kanandi hinzanta, iri ɲa-ize alsilaama, nga no ga ti ni ma Irkoy ŋwaaray, a ma saba nda balaawo fo no ga ba ga du nin. Irkoy, ni si ga di a me wala? To, balaawo din, Irkoy, nin duwa wo no ga balaawo din kamba nin ga. Ifo no kaanu nda wane? A si no. A si no hay kaŋ kaanu nda wane. Ya-din ga iri ma haggoy da bora ga ne nga go Irkoy ŋwaaray, Irkoy si ga tu nga se. Wane sanni no kaŋ alsilaama kulu ma kookari a ma si a gaayi mooso kaŋ i ma ne a ma dirgan a.